Pil pekihda me tungoal wahu pahn patehngete me kitail en mwohn, pwehki ansou. Mwein ketin kupwure, pwe mwein me I pahn weliandi lih, ahi me tapiada mahso, kaping ong Lien Alem Pohnpei pwon. Report me kohsang rehn Lien Alem, kaidehkin pwehki dene ngehi me president, ahpw kapingki soang kaweid oh weliepat nan pwihn en apwahpwal. Inenen kapingki pwehki ma sohte ira, oh officer te ika sang nan wehi kan, sohte Lien Alem pahn kak mwekid. Ihte ahi papah, pil duwehte rahnwet, I pil pwarada, I sohte iang officer, iang tohto ketido wet, ahpw I pwarada pwehki I pil men iang papah. Pwehki Lien Alem, ngehi ni aht pwukoa papah. Pwehki Lien Alem, nan mwomwohdiso kan se kamehlele me Lien Alem wia utuht elail ong nan mwomwohdiso. Eri, mehkot me diarek rahnwet, kaidehkin sang kiht de sang emen, ahpw sang weliepeseng MMC board. Ih me se wia, se iang pwarada kosonned, iang nek oh kamwakid. A kalahngan en kupwuramwail, ma wasa me sohte itar akan, e ketin kupwurehla. Pwehki ma se pahn patohwan de mahsanih me sohte itar, a Kauno pahn pil iangiang kitail, pwehki ih me Kauno ketin kupwurehkin kiht, ih me diarek rahnwet. Eri I pahn weliandi MMC, mehlel Lien Alem en Pohnpei. Oh kaping en ketido wet pwehki sapwellimamwail likilik, oh koapworopwor rehn sapwellimamwail Lien Alem kan, ih me kumwail kak mweidohng kiht en kak weksang pwihn teikan kak patpene oh wia dahme aht pwukoa. Se inenen wia kaping laud, pwehki kiht, mwein ihte sar kaudok en Pohnpei pwon me kin wia nan NMP, iei Lien Alem. E inenen wia ire laud oh kaping ong pwihn en apwahpwalih ketido wet, pwehki ma sohte kupwur mwahu, oh kupwur en sawas, kupwur en utuht ong sapwellimamwail pwihn wet, a soahng ketido ahpw pweida. Grant me proposal me weliepat pakaipwin kapwan, pahn sign oh kapedolong ma sohte rahnwet, a lakapw. Met me pahn kak en doadoahk ong mwomwohdiso en Pohnpei pwon, me pahn pwainda mask pwon ong mwomwohdiso pwon en Pohnpei, oh sanitizer pwon, sanitizer ong mwomwohdiso pwon, oh pil kak en wia mehn kangoang ong mwomwohdiso kan ren kak iangala ale doken silasil, me pahn kak mie kisakis en rais, gas power, soahng kan. Oh ekis mwohnio pahn wia mehn siain deidei, de koahiek en peh ong lih akan, oh kak lella 200 de 300 ong alehwe ong emen. Eri, kumwail ketin loulou pwe en kak pweida. Pwe se pahn submit ni ehdo, e pese me kohla pwe pek mahk pwe dene iang approve la ni arewa, de review ni arewa, pek mahk pwe me se ketin roko. Rahnwet de lakapw wasahn pahn submit. Sapwellimamwail loulou pahn kak en kahrehda e approve la. Kaping ong ketido wet, oh Samatail Kauno Koht, kalahngan.